بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀан пурбанца маддул Ӏивад бохуш долу дакъа дуьйцур ду, мудудчохь долу. Маддул Ӏивади бохург хӀара хийца а хийцана аз озош дешар бохург ду. Вай маддул бадал дийцира, маддул бадал бохург иза ши хӀамза вовшахкхетчахь цхьа хӀамза, тӀехьара хӀамза дӀа а даьккхина, иза цхьалла долу хӀамза хьарке хьаьжжина хуьйцуш дара вай. ХӀинца кхузахь дага иза дац, кхузахь дага хийца а хийцана аз озор ду, дала кхузахь дага ши фатхьат. Шин фатхьата хийца ду, ши фатхьат долчу хенахь, ай танвин дӀа а даьккхина, иза алиф мад, хьарф мад дуй, аз озорца аьлла озуш, цуьнга хуьйцуш дерг ду хӀара, масала. ХӀинца хӀокхо хьадуьйцур ду, хӀун ду? هو مد في حالة الوقف. И аз озош дешар ду хьуна боху, мад ю хьуна иза, соцучу хьолехь йолу мад ю иза боху цо. Соцучу хенахь. عوض عن فتحتين, шин фатхьата хийцана. في حالة الوصل, дӀахӀотталучу хьолехь волчу хенахь долуш долу ши фатхьат ду и ши. ХӀинца дӀахӀотталучу хьолехь ши фатхьат и озор дац, амма бакъду соцучу хенахь иза ши фатхьат хуьйцур ду. ويمد حركتين, ши хьарка барамехь озор ду иза, аз озош дешар ду иза. ولا يمد في حالة الوصل, дӀахӀотталучу хьолехь доьшуш озор дац и боху цо. Мисал лоцун, мисал кхузахь деллина цо: غفورا رحيما. Масала, غفورا аьлла, эццехь танвин ду, ши фатхьат ду эццехь долуш. Хьо соцу заманчохь цу ши фатхьат дӀа а даьккхина, غفورا эр ду-кх вай, озор ду-кх вай, масала, ро. غفورا. رحيما долчуьра رحيما, масала. А дӀавоьдуш хилча озор дац, масала, дӀавоьдуш хилча غفورا رحيما эр ма ду, я? غفورا رحيما ду цигахь, дала кхуза идгӀам долу дела, гӀунна ца елаш, идгӀам била гӀуннатин, غفورا رحيما эр ду, масала. Иза аьлла ву иза. Кхузахь Къуръан тӀехь, масала, шуна гайтча, меттигахь, Сурат ан-Наср тӀехь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Кхузигахь أفواجا, масала, эццехь танвин ши фатхьат ду, хьо соцу заманчохь эццехь танвин أفواجا ца олу вай, алиф ду эццехь, тӀаккха أفواجا олий, ши хьарка барамехь оза ду-кх иза. أفواجا олий, ши фатхьат дӀа а даьккхина, алифе хуьйцу. А дӀавоьдуш хилча, иза озор дац. Масала, أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره аьлла, واستغفره إنه كان توابا аьлла дӀагӀур ву. ТӀаккха توابا долчохь توابا ду, масала, соцуш волчохь توابا хир ду. ДӀавоьдуш хилча озор дац. И мим эццига диллина долу мима, иза кхунна тӀехьа ба долу дела, диллина ду икълаб. توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب аьлла дӀавоьдуш ву хьо. Иштта озор дац боху цо. Иза ду-кх иза мад Ӏивад бохург. АллахӀ Дала тавфикъ лойла шуна. والحمد لله رب العالمين.